Chai, my people, my people, e don happen, e don burst. Everywhere don scatter, table don break o. No be small something. The moment wey Rude Boy take write say, "Ify, my Ifeoma," na so online in-law say dem no go gree o. Dem come dey drag Rude Boy. Dem say mba, ihe kwa mba, say never, say dem no go gree lie lie. Some Naija people wey no get joy, dem go dey dig out this lady videos and pictures. Dem say dem no go gree o, ihe kwa mba. No be small something. Some of all these Lekki girls wey dey use millions of naira take dey buy nyash, dem dey vex for Rude Boy o. If una see comment section, na so dem dey drag Rude Boy. Dem say, "Why Rude Boy go carry small but mighty?" Say upon say dem don use millions of naira take buy nyash put, say dem don use millions of naira take put bombi, say dem don use millions of naira take put eyelashes, say dem don use millions of naira take buy Brazilian hair, say dem don use millions of naira take buy makeup. Upon that, say Rude Boy no see dem. Say Rude Boy no see that ikebe. Say na this one na Rude Boy go carry. Dem say dem no go leave Rude Boy for waist. Na so dem dey drag Rude Boy like never before. Dem say never, ihe kwa mba. Say dem go drag Rude Boy. My people, no be small something. Una know say Yul Edochie own never finish for ground. My people, no be small matter. Yul Edochie, thank God small. As Yul Edochie own happen, una know say dem no leave am at all at all. As this one come happen now, dem say make dem pack their load go Rude Boy side. Na Rude Boy side now na dem come dey o. Dem come still leave Yul Edochie hand for waist small. Na Rude Boy na dem come channel the power put now. My people, a lot is happening. A lot dey happen. IG is on fire, Twitter is on fire. No be small matter. Dem say dem no go leave Rude Boy for waist. All those some Lekki girls wey dey put nyash, dey put bombi, dem no take this thing lightly with Rude Boy at all at all. Dem dey vex for Rude Boy. Upon say dem don use millions of naira take do everything, Rude Boy no see dem. Why Rude Boy go carry this small but mighty? My people, wahala really dey. Everywhere don scatter. Okay, my people, make una